ये नया डिस्क्लेमर है। इस शो में दिखाई जाने वाली खबरें पुरानी हो सकती हैं, पर जोक सारे के सारे नए हैं। शो का हर जोक हंसाने की भावना से प्रेरित है, लेकिन इस शो को देखने वालों से हमारी रिक्वेस्ट है कि शो देखने से पहले अपना ब्लड, यूरिन और हर तरीके का टेस्ट करा लें। हम नहीं चाहते कि शो में हंसते हंसते अगर आप बेहोश हो जाएं, तो आपके घर वाले हमको दोष दें। शो के दौरान आप ताली बजाने के बहाने मच्छर भी मार सकते हैं और मच्छर मारने के बहाने ताली भी बजा सकते हैं। बाकी अगर शो के दौरान आपको अंदर से कोई सुझाव देने का बहुत ज्यादा मन करे, तो प्लीज, मैंने 100 बार कहा है, एक बार फिर कहूंगा कि उस सुझाव को अपने पास ही रखें। हमें ज्ञान न दें, हम बहुत ज्ञानी हैं। अरे भाई ठोकू, रात के पाणी असो हारो पड़ियो। अरे हाँ रे, पूछे मत, पाणी रे तू, आखो घर सुई गयो। मारे आखो घर सुई सुई गयो ना, आलो वई गयो पूरो घर। और के यार ना, तू तो आला री बात करो, अपने पाली दीवाल नी थी। हाँ हाँ, वा असीज वई री थी यार। अरे असीज कई वई री थी, आखो जाई पड़ियो माय। कोई बात करो। आखो घर हन पड़ा पड़ी वई री मारे री ना। हड़ पड़ पाणी तो असु आयु, आंधा बूट। हाँ, आंधेड़ो न पाणी तो हंडे रे, मु आई विसाणो, आई लाकू तो आई सुवे, आई लाकू तो आई सुवे। और के यार, वो एक लाइन तो बड़ो बड़ो गारो लखी मिलो। हाँ हाँ। मारा बेटा मना गारो तो लखी दो। हाँ। पूरो होगरो वही ने में खाई हम सर। असु लपकी न पाणी आयो। ये आखू साल रोवे तो भी नी हदरे वो मामू। नहीं हदरे, नु तो पाणी असो हारोज पड़ियो पाणी तो। तो बबड़ा भी सही री मार री तो। नाम रंजो को ने अपना। हाँ हाँ। वो वरा पन तो के वाई दां, वाई दां कई ने वायो ना, आखो खेत भी गुंदी गयो, कई मारो उगे दुगे नहीं उगे री। अभी जागा रे कई नहीं अब यार। अरे पर बिजवारा भाव कई यार, देखो रे, 8000 10,000 री मार, डबल वांगा तो। कई नहीं यार, हर साल वावे ना चक्कर में आई। अरे आओ आओ आओ। कार किधर बैठा यार? अरे इतना बैठा पगा पे यार। आयो रे माँ। और कई? बस बढ़िया यार, पाणी आणी तो हाउज पड़ी गयो है। अरे बढ़िया, बढ़िया। पूछो मत यार। पाणी तो बात चल री है बार यार। ये लो बीड़ी पियो। ये पिलाओ यार। यार, मस्त बनी है, खत्म। लो। अरे बीड़ियां तो दे दी, माचिस दे ला। माचिस की क्या जरूरत है डार्लिंग, सालों को तरक्की से जलाएंगे। बीड़ी हगलानी, गांड नहीं जलानी। दे माचिस, दे माचिस दे। अरे यार, थे भी गरम वई रा यार। अरे गरम, बात कई कर रो तू? अरे यार, वई रा थे तो बम बम के लाल सट वई रा मार। ये वाली बात है, कम मोबाइल देख्या करो। हाँ, हाँ, तू भाई जागा यार तू लेने। भी कम खुदा नहीं, अब तू भाई रे। मारिया मारा बेटा दोई। ले, ये हड़ा तीन बीड़ा रही है। आई दे। बाप का ये बंडल रो माला में के नहीं? माला में? हाँ, बस तो फिर खेंस लो। भाई घणी साल री यार। बीड़िया नी हगली री। खेत दवड़त दा था। ओ, वाई दो मार तो, सारे वाई दो। के तो वंकुरे लिखता फुटता काले। थाने वाई दो, थाने वाई दो? अरे कोनी यार, मार तो फोड़ा ज पड़ी गया ओ वावा को। कां? बिजवारो नी मिल्यो? अरे कोनी ओ, इतना यार। अरे बिजवारो कर कां वियो कई? बिजवारो तो वणी लीधो यार, अपना गांव में वो कोनी यार। शांति सेठ थी। वाली दी 2021, बाद वाऊँ अपना तो। कई भाव मिल्यो? अरे फाल भी होवे रो, भाव तो कई 1800 उतारो तो। हैं? अपना पुरानो बिजवारो पड़्यो तो लई जाता। कई भाव? हाँ। पर नी नी, रिक्स नी लेनी। अरे हाँ यार। के मास कई तो भरोसा नी, बिजवारा रो काम है। खेती बोट हो जाए, डबल कुण वावे। वाह यार, थाने जमे मात लाया हो तो यार। फिर कई वाई दो? वायु तो कोनी यार। अरे कई नी वायु? कां? अरे हाँ यार, वो अपना गांव रो कोनी, वसीमो, वसीमो। अच्छा। हाँ। अरे मु वावान जैसे ही गयो। हाँ। ट्रैक्टर लई गयो वणी रंजीता रो। हाँ। मु बेठो आगे, जैसे निकल्या घर थी यार, वसीमो हामे मिली। हाँ यार, तो हामे फिर नी वायु यार। हाँ? कां? हामे मिली गयो तो? अरे यार, वे तो छह हात सोरा यार। तो फिर हो गया यार, छह हात फिर तो। अरे छह हात सोरा दादा, मु वाइन वावन जा रहा तो मक्की। ओह नो। अरे तो कई यार, छह हात वेरे तो कोई वांजो बुंजो थोड़ी नहीं कई। तो छह हात भुट्टा ले तो मारी तो मक्की वेंडाई जाके। तो तेरे सोरा नी वे नी, वणती धान नी उगे, वेरे छह हात है। छह हात है। अरे तो दादा लाइन फंदी जावण मक्की पे। क्या बात है? वा तो पड़े हेटे, उभी वे ने हेटे पड़े। आयो रे माँ। नहीं वंडो यार। तो आई गयो पलटी ने पासो। छह हात सोरा वेरे। हूँ तो कोई नहीं मलेगा, वंदन जाऊंगा वावान बस। ए वेंडरा आंडरा वाई दे टेम थी। हट। टेम थी वाई ले साल। वाई दे तू वाई। वाई दे थारी। No no, no no.